Kaméng nam kosém, okké sula sikang. Dibrugarh lo porai létagai ané abu métinsulang ngok ao sí ainé tani ké bai. Talent kadagai émdagané, talent kanam dém aro kadamang kala ané abu sin Dibrugarh lo porai tagai ngok ao sí ainé Hello, Mising réngam appíngém kumríksunu ngoluké channel so, aro kaburan dungé ngok video kané takam nom. Odokké sémpin video ém édílosin bikímangai, silo first time bikídung. Kapíla bikídung émyémílo, oinu video ém nolum dekoi kanpo kangkanné video ém bila dung, émpidakkosin sémpin video ém nolum édílosin bikímangai. Kapíla bikímanga émna émyémílo, siloké video sé aipé médír punam agomé, sémpin agomém kintu lupé lagimang, émpidakkomsin jote ngoluk Mising réngam interest sé kinna dupé émna sé video sém bonaidung. Sé skip so kaméng nam kosém, okké sula sikang, Dibrugarh lo porai létagai ané abu métinsulang ngok ao sí ainé tanipé baiyépé émna, porai lénam ao dé okké sula sikang émna sé video sokki. Apré mak madak ngok ao dé porila dung, ainé tani baiyépé émna hopun ko ménam ko dudak, kodé hopun ném poraila ngoluk Dibru College olo mélík tagai, odokké hostel olo lé tagai, hostel lo, hostel arang do okké sula sikang émna kobor sém padung. Odokké buluk arangé lunam mote ngoluk koné légang, koné dé sodia tokké émna, kodé ngoluk subang dia sokké sinédé, odokké émpila ngolu asin sé aipé médírla dung. Kodé odokké tannam mote, do:lung lok lubinam mote aipé kodé sin sukadagai émdak, odokké sukala ané abu édémo odokké matric dosin aiyopé first division pala pass tagai émdak, odokké ngoluk, odokké do:lung tani siné méla dung kapé édémpé sikan, aipé tani dé aidagai émna méla dungai émna do:lung tani sin ludung. Do:lung tani lunam mote kangkanpé ludung, do:lung tani sin aipé ayadagai sukala, odokké kodé donam tínamém sin okkom sin domangai tímangai émdak, aipé kodé talent kadagai émdak, talent kanam ném aro kadamang kala ané abu sin Dibrugarh lo porai tagai, ngok ao sí ainé tani baiyépé émna kangkanpé ngok hopun, ngok asin dé okkom méla du dé ngok ao dé hopun sém puraibi yépé émna métagai, émna porai tagai émna Dibrugarh lo ané abu. Émpila supak hopun ném bhangi pakto, asin sé émpila aipé ngolu siné médír bidung, ané abulok médír dém ngolu kala odokké. Émpila sé jote ngoluk Mising réngam interest sé kinsu poi émna sé video sém bonaidung ngolu, jote édémpé okké sula siné taniyém video bonaipé lagima émpidakkomsin ngoluk Mising réngam omas sé kin poi émna pak video sém bonaidung odokké. Mota mota né poriné, poriné dudakkomsin, émpé bím kai sula sékosin okké sula siyok émna video sokki. Tunam kumpalík dung ngolu, kangkanpé ngolu ané abu okkom né hopun ém mélík takdi, lukai gé mélík takdi, hopun ém nolu appíngém purai bilang émna sin sokki mélík. Odokké appíngé kindagai kodokké boyos édík ko idagabo émyémílo, kodokké boyos é idagabo 17 bosor ko idagabo, odokké supak second year porila dung, édémpila ngolu sin aipé ajin ko édémpé bagém pé kapé mé tabla ilato na émna asin sé ngolu sin aipé médír dung. Odokké sémpé édílosin sémpin ko tatnam tatkímangai, silo first time tatkídung Mising réngam é, odokké kapé iyé ko nai. Sémpé sinam dém siyum síro sinam émpé mépak dung tani kídí sé. Are tani sipé kantako ko lagida, kintu téko turpé lagida, ainé tani, aimané tani, experience ko lagida, kintu ainé tani bapto kolo 5-6 bosor téko lagida. Édém appíngé kindagai, kindakkom siné ajo ko nolu Mising réngam dukan mi péna émna ajo ko dukan mi tang na, sékosin médír pé lagimang, sékosin mani pé lagimang, sé video sém sékai bík address kinírang mílo nolu appíngé comment lang, odokké bím appíngé ari bím arilang mus okolo dudakkomsin sorgo to kangkanpé dudo kopé. Odokké, sékai bík address kinírang kumílo nolu appíngé kangkanpé comment lang address kinírang émna, odokké kangkanpé video bonai biyé. Mane sé video sém solo mungkin appíng kolo ba mai bím Mising réngam, Mising réngam, bye bye.